Ni sa bula, ni mata vinaka tale mai na turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Au sa kidavaki kemuni vakaduadua sara tiko ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni na noda e Saioni, o ni sa kidavaki taumada tiko ena veivanua ga o ni vakarorogo tiko mai kina ena bogi nikua. O ni sa kidavaki taucoko sara tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Sa dede na gauna da qai veirogoci domo tale e vakauasivi ena vuli Vola Tabu ena veibogi ni Vukelulu. Sa tekivu totolo, sa tasiri sara tiko vei keda na gauna ka ni sa da mai veikidavaki tale tiko oqo ena ikarua ni vula. Ena ikarua ni vula, karua ni vula ena yabaki 2021. O ni sega tale ga ni guilecavi na vosa ni veikidavaki oqo, e kemuni na noda, o ni vakarorogo tiko mai na taudaku kei Serene, mai na vei state tale eso ni vakarorogo tiko mai kina, ni sa kidavaki tiko yani ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Vei kemuni na noda mai vanua, o ni dau vakarorogo tiko mai ena veibogi ni Vukelulu, o ni sa kidavaki tiko yani ena yaca talei ni Turaga o Jisu. E kemuni vaka, na veivakakina vei kemuni mai na noda tu mai Amerika, o ni dau vakarorogo tiko mai ena veibogi ni Vukelulu, o ni sa sega tale ga ni guilecavi ena vosa ni veikidavaki e vakayacori tiko yani ena nomuni valenilotu e Saioni. Me vua na kena italatala, na italatala Kani Toroko, vaka tale kina na ivukevuke, na italatala Misuata Nakili Moce. Sa vinaka, au na kerea meda na wili rawa mada na noda lesoni. Oti ya sa da qai dua na noda masu, da na qai vakacagau yani ena noda vuli Vola Tabu ena bogi nikua. Na noda lesoni ga e koto mai na ivola Dauvunau. Dauvunau na kena wase 12, tikina e 13 kei na tikina e 14. Oqo na ka e tukuna na iVolatabu mai na iVakavakadewa Makawa. Tukuna vaka vei keda na iVolatabu: Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga, mo rerevaka na Kalou, ka muria na nona vunau, ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata, ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou, kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Na vula oqo, au na gadreva meda na veiwasei tiko ena vakasama oqo, se koya na bula ni rerevaka na Kalou. Na noda bula na tamata lotu ena bula ni rerevaka na Kalou. Sa ka bibi vei keda na tamata eda vakabauta tiko na Kalou nikua, meda bula tiko keda ena bula ni rerevaka na Kalou. Da cuva ki sauma rawa mada ena dua na masu. Kemuni na neimami Kalou, na Kalou kaukauwa, na Kalou e kaya na nomuni vosa ni sa bula vaki kemuni ga na yacamuni. Ko ni sa tudei, ko ni sega ni veisau, na neimami Kalou, ko ni sa i koyakoya tiko ga. Keimami vakacuva na ulu i keimami, Turaga, ni keimami masuti kemuni ena bogi nikua, ni sa tu vei kemuni na lewa kece ga, sa tu vei kemuni na kaukauwa kece ga, sa tu vei kemuni na ka dina kece ga kei na ka vinaka kece ga. Neimami Kalou, na nomuni vosa a koto ena ulu i keimami, vakarau me keimami na vakanamata kina, keimami sa kerea na vuku, keimami kerea na veiliutaki loloma ni Yalomuni na Yalo Tabu, Turaga, ni tuberi keimami ki na ka kece ga e dina, ena vuku ni nomuni vosa bula, ni vosa vei keimami na neimami Kalou, me keimami na vakarorogo na nomuni tamata. Keimami sa cabora na neimami bula vei kemuni, na kena wasei na nomuni vosa, kei na kena tugani na nomuni vosa, neimami Kalou, me sa vosataki ena vosa e vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu neimami Kalou, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni, ena vuku i Jisu na iVakabula duadua ga. Sa vinaka, au vakabauta ni sa gauna vinaka vei keda meda sa tekivu veitalanoa kina ena vakasama oqo, se sa gauna vinaka meda sa veitalanoataka na vakasama oqo, se koya na bula ni noda rerevaka na Kalou, se na bula ni rerevaka na Kalou. E ka bibi na kena sa, meda kila na kena sa yali tiko yani vakamalua ena isoqosoqo lewe ni lotu nikua na bula ni rerevaka na Kalou. Se sa qai kena ca sobu sara ni sa yali tiko yani vakamalua ena bula ni tamata e qarava na Kalou. Ena bula ni tamata koya e dodonu me rerevaka tiko na Kalou. Se sa yali tiko yani vakamalua ena bula ni tamata koya e masuta tiko na Kalou, se koya e vakatokai koya tiko me luve ni Kalou. Koya e qarava tiko na Kalou. Na kena sa yali tiko yani vakamalua nikua ki na bula ni tamata lotu, ki na isoqosoqo lotu, se koya na bula ni rerevaka na Kalou. Me vaka sa tukuni, sa sega wale ga ni yali mai na bula ni tamata. Na kena ikarua, sa yali tale tiko ga mai na bula ni soqosoqo lewe ni lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Na keda vakasamataka na vanua sa tu kina na isoqosoqo lotu, kevaka sa yali kina na bula ni rerevaka na Kalou. Io, vei kemuni na se nanuma tiko na gauna au a wasea kina na vakasama oqo ena masumasu, ena ikarua ni macawa ni masumasu. Au qai cavuta kina na isoqosoqo lotu mai Leotesea. Au qai tukuna tiko vaqo na nona qai, na gauna qai volavola kina o Paula vei iratou mai Leotesea. Na Turaga o Jisu koya na ulu ni soqosoqo lewe ni lotu, se na Turaga o Jisu koya dodonu me takele tiko ni lotu, koya dodonu me tiko sara ga ena lomadonu ni soqosoqo lotu mai Leotesea. Na gauna qai volavola kina oqo o Joni vei iratou ni soqosoqo lotu mai Leotesea, kila na Turaga o Jisu sa mai tu e tautuba, se sa mai tu ena daku ni soqosoqo lewe ni lotu. Ia, na vakasama tukuni tiko vei keda, ke sa yali mai na isoqosoqo lewe ni lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Ia mo qai vakasamataka e vei na vanua sa tu kina na Kalou ena gauna oqo. Koya gona, au sa nuitaka na vica na vula oqo, eda na veiwasei tiko kina na vakasama oqo. Eda na veiwasei tiko kina na ulutaga levu, ulutaga bibi oqo, se koya na kena tovolei me na vakalesui tale mai na bula ni tamata yadudua na bula ni rerevaka na Kalou, se koya na koya me vakalesui tale mai na bula ni soqosoqo lewe ni lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Me bula tale mada na tamata e qarava na Kalou ena bula ni rerevaka na Kalou. Ka toso tale mada na isoqosoqo lewe ni lotu ena bula ni rerevaka na Kalou. Eda qai vakasamataka na ivalavala ni bula eda sa bula tiko kina e vuravura ena siga nikua. Kevaka mada ga sa sega tiko ena loma ni soqosoqo lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Kevaka sa bula tiko mada ga, kevaka sa yaco tiko na vakaveitalia ni bula ni soqosoqo lewe ni lotu, sa qai vakacava na kena vakaveitalia na bula mai tuba? Io, me vaka sa tukuni, da qai raica na ivalavala ni bula ni tamata sa tu nikua. Me da qai vakasamataka na ka e vola o Paula vei Timoci ena ikarua ni Timoci na kena wase e tolu. Na imatai ni vica na tikina e vakamacalataka kina o Paula na ivalavala ni bula era na bula kina na tamata ena ivakataotioti ni gauna oqo se na gauna e muri oqo. Era na qaqa sodrosodro, era na tamata lomaqa, era na tamata caca veiwekani, na ivalavala kece ga era na vakasamataka rawa. E tukuna ga o Paula. Io, na tikina e lima, sa qai tukuna kina o koya e dua na ka se dua na ivalavala ni bula era na vakavalavala ni bula taki kina, se na nodra ivalavala ni bula vei ira na tamata lotu ena gauna e muri sara oqo. Sa qai tukuna vaqo o koya, sa nodra ga na lotu vakarairai ka sa sega vei ira na kena dina. Da qai vakasamataka na cava sa lai yaco kina me vaya na isoqosoqo lewe ni lotu. De dua na vuna oqo, e baleta ni sa biuta na isoqosoqo lewe ni lotu na rerevaka na Kalou, se sa sega tale ni qai tiko ena loma ni soqosoqo lewe ni lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Ni sa yali mai na soqosoqo lotu, se sa yali mai na bula ni tamata na bula ni rerevaka na Kalou, kena ibalebale na Kalou tale ga sa sega ni tiko ena bula ni tamata. Kena ibalebale na Kalou tale ga sa sega ni tiko ena isoqosoqo lewe ni lotu, e sega ni vakarokorokotaki kina na yacana. Se na bula ni tamata lotu e sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou. De dua na vuna, right, sa yaco tiko kina vaya. Eda qai vakasamataka na noda na isoqosoqo lotu ena veigauna sa oti. Ena kena dau yaco na cakacaka mana. Right? Ena kena dau yaco na veika lelevu, ra masulaki na tauvimate, ra bula. Right? Na veika kece e yaco ni soqosoqo lewe ni lotu. Ia, o koya na mataqali vaya sa kunekune dredre tiko ena gauna oqo, se sa sega tale tiko ni qai yaco ena gauna oqo. Right? O ni na tukuna beka vaqo, ia sa ka bibi ga sa ra vakabulai tiko mai na tamata. Io, o koya me da na qai veitalanoataka tale mada mai oqo. O koya mada ga oqo, da veitalanoataka mada ga na cava na vuna sa yali tiko kina na kaukauwa ni soqosoqo lewe ni lotu. De dua na vuna oqo, da vakasamataka mada vei na, de dua na vuna oqo. Baleta sa bula tiko na matatamata era sa bula tiko ni soqosoqo lewe ni lotu nikua, sa yali vei ira na rerevaka na Kalou. Se sa lako tiko na isoqosoqo lotu ena bula oqo, ni sa biuta na isoqosoqo lewe ni lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Gauna vakadomobula eda sa bula donumaka na veiwekani. Baleta e sega ni o koya ga, baleta na iVola Tabu sa tukuna tiko mai na gauna e muri oqo. Na ivalavala ni tamata era na bula kina, kei na irairai ni soqosoqo lewe ni lotu, era na irairai vaka kina. Au sa nuitaka vei keda ni da na taura vakabibi, da na veitalanoataka na vakasama oqo, ke dua na ka me da vakayacora. Na lewe ni soqosoqo lotu, vakauasivi vei keda tu e Saioni, vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura ni vakarorogo tiko mai oqori. Me da sa masuta tale mada na Kalou. Me da tekiduru tale mada ka masuta na Kalou me vukei keda, ke rawa ni vakalesui tale mai vei keda na bula ni rerevaka na Kalou, me da mai bula tiko keda na isoqosoqo lewe ni lotu ena bula ni rerevaka na Kalou. Na cava na rerevaka na Kalou? Na cava na rerevaka na Kalou? Ni tukuna vaqo o Solomoni, mo rerevaka na Kalou. Na cava e tukuna tiko, na cava e nanuma tiko o Solomoni? Se cava na ibalebale ni ka e tukuna tiko o Solomoni? Se vinaka ni tukuni vaqo na rerevaka na Kalou. E rua na mataqali rere eda rerevaka kina na Kalou, e? Matai, eda rerevaka na Kalou baleta na noda ivalavala. Right? Na noda ivalavala sisewa. Eda rerevaka na Kalou baleta ni kaya na iVolatabu ena dua na siga eda na lai tu cake kina ena mata ni Kalou. Eda rerevaka na Kalou baleta ni tukuna vaqo na iVolatabu ni dua tiko na vanua ena nodra ivotavota ira tamata be. Right? Ira tamata era sega ni muria na Kalou, era talaidredre, e dua tiko na nodra ivotavota na rusa tawamudu, na bukawaqa mai eli, kei na veitawasei tawamudu mai vua na Kalou. Right? Ia e dua na mataqali rere. Right? Na rere ena vuku ni isau ni noda ivalavala ca. Na rere ena vuku ni kena na votai vei keda na isau ni noda ivalavala ca. Right? Ia e dua na mataqali rere eda rere kina. Io, ko na rere a, au na tukuna kina vaqo, au na tukuna vaqo, ko na rere a me biu mai muri qo, e? E sega ni biu kesumu ena nomu vakasama, ena boto ni nomu vakasama, mo biuta kina na rere qo. Kadi me tiko vei iko na rere qo. Baleta de dua na gauna sa mani lomamu kina mo sa taura nomu ivola ni livi. Kadi se dua na siga sa na mani nanuma kina mo sa vakacagicagi tu mada. O koya na vakacagicagi qo, me na vakananumi iko mai o koya na rere ko tiko muri qo, e? Me na veivakananumi mai na vanua na lai tini kina ni o sa taura vakadua na nomu vakacagicagi qori. Se na vanua na lai tini kina ena vuku ni vakacagicagi o sa veivakayacora qori. E? O koya me vakasatuna, o koya e dua na mataqali rere me tiko vei keda. Me tiko vei keda, e? Me na vukei keda tiko, me na vakananumi keda tiko mai na veigauna. Na veigauna eda tubu mai kina na vakasama ni noda via taura na ivola ni kelia. O koya na rere a me vakaqara mai kina vei keda na cina damudamu, se o koya na mataqali rere a me vakatagica mai na yalamu, me tukuna mai vei iko mo qarauna na nomu ilakolako. Na kena ikarua ni rere, koya na rere eda na veitalanoa kina na bogi nikua, se koya na noda rerevaka na Kalou, baleta cava? Baleta ni sa Kalou ko koya. Me da rerevaka na Kalou ni sa Kalou ko koya. Na cava na rerevaka na Kalou ko e tukuni tiko, e? Na rerevaka na Kalou se koya na vakarokorokotaki na Kalou. Na rerevaka na Kalou se koya na nomu raici iko na Kalou me vaka sa Kalou, kei na veiyawaki ni nomudrau bula vata kei na Kalou, na cecere ni nona itikotiko na Kalou, kei na lolovira ni vanua eda tiko kina na tamata ena siga nikua. Me vaka e tukuna o Joni, ni sa rogo mai vei koya ni sa tiko na Turaga o Jisu, qai tukuna o koya me cecere, let him be greater and greater. Me cecere tiko ga o koya, ia mo lolovira, lolovira tiko ga. Na rerevaka na Kalou ko e tukuni tiko qo se koya na noda raica na Kalou, na nona cecere na Kalou, na nona levu na Kalou. Me da qai raici koya na noda vakarokorokotaki koya na itutu ya, me da raici koya, me da qai dokai koya na nona itutu ya. Ena itutu ya me da qai laveti koya kina, me da vakarokorokotaki koya kina, me da vakalevulevui koya kina. E? O koya ko na mataqali rere ko e tukuni tiko i ke. Me da rere vei koya na nona kaukauwa. Me da rere vei koya na nona levu vakaidina. Me da rere vei koya na nona ni sa Kalou vuku, ni sa Kalou dina duadua ga. Ko na mataqali rere ko e tukuni tiko na nomu raica cake iko na Kalou, se na nomu vakarokorokotaka iko na Kalou. Me vakasala tu, ya na mataqali rere ko e tukuni tiko, na rere vakalevulevui kina na Kalou. Na rere vakarokorokotaki kina na Kalou. Na rere e laveti cake kina na Kalou. Na rere me da laveta cake kina na Kalou, da dokai koya na Kalou, ka da vakarokorokotaki koya kina, e? Da rogoca mada na vosa e cavuta ira na vakarokorokotaka na Kalou, se ira na rerevaka na Kalou. Eda raica mai na Vakatakila. Vakatakila, au na wilika mada vei keda na Vakatakila, na wase 5, tikina e 13. Vakatakila na kena wase 5, na tikina e 13. Oqo na ka e tukuna na iVolatabu, e? Ia kau a rogoca na ka bula kece ga mai lomalagi kei vuravura, kei na ruku i vuravura, kei na wasawasa, kei na ka kece ga sa tu kina ni ra kaya. Rogoca na ka era qai tukuna kina. Me ia vua sa tiko ena itikotiko vakaturaga. A raica, o tukuni tiko vei keda na nona cecere na Kalou, na nona levu na Kalou. E? Tukuna vaqo o Aisea, o koya sa lelevu ka toka sara i cake. Sa levu ka toka sara i cake. E? Tukuna vaqo, me ia vei koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, vei koya tale ga na Lami. E? Na vakavinavinaka, na vakarokoroko, kei na iukuuku, kei na kaukauwa ka sega ni mudu. E? Oqo na bula era bula kina o ira era rerevaka na Kalou. Se oqo na bula e dodonu meda bula kina, o keda da rerevaka na Kalou. Right? Da vakalevulevui na Kalou, da vakacerecerea na Kalou. Qai ra tukuna ira me ia vua sa tiko ena itikotiko vakaturaga kei koya tale ga na Lami na vakavinavinaka, na vakarokoroko, kei na iukuuku, kei na kaukauwa ka sega ni mudu. E? Na mataqali rere oqo me vakayavutaki kina na noda veiwekani vata kei na Kalou. Ke dua na ka me vakaveiwekanitaki kina na bula ni tamata vata kei na Kalou, se koya meda vakayavutaki keda na bula ni noda rerevaka na Kalou. Right? Meda rere vei koya ena bula e vakarokorokotaki koya, e? Me vakayavutaki kina na noda torova na Kalou. Right? Meda torova na Kalou ena rere. Right? Meda torova na Kalou ena noda vakarokorokotaki koya, ena noda dokai koya. Right? Sega la ni koya, me vakayavutaki kina na noda cakacaka kece eda cakava vua na Kalou. Ena isoqosoqo lewe ni lotu, vei kemuni na vakaitavi ena isoqosoqo lewe ni lotu, vei kemuni na matabose ni Tui Rara, na iliuliu ni veitabana, vei keda taucoko na kena komiti. Meda vakaivalavalataki keda na noda veiwekani vata kei na Kalou, se meda vakaivalavalataka, meda vakayavutaka na noda cakacaka kei na noda veiqaravi, eda vakayacora vua na Kalou, eda vakayacora na isoqosoqo lotu, ena noda rerevaka na Kalou. Me kakua leka ni cava ke, e taudaku tale ga ni soqosoqo lotu, na veika kece da lai vakayacora, na noda caka, ena veikabani da dui cakacaka tiko kina, kei na veivanua kece da dui cakacaka tiko kina, ni vakayavutaka na noda cakacaka kece oqori, ena noda rerevaka na Kalou. Ni da sa vakayavutaka na noda rerevaka na Kalou, nanuma vinaka tiko, ena sega ni rawa ni o biu vakadua. Ena sega ni rawa ni o sake vakadua. Kevaka sa bula na tamata ena rerevaka na Kalou. Eda qai vakasamataki iratou o Taniela. Sega tale ya mo vakamacalataki Taniela. E veiveisau ga na matanitu, e veiveisau na tui. O Taniela e dua tu ga na nona itutu, baleta ni rerevaka o koya na Kalou. E lako mai na matanitu o Papiloni, yali yani, lako mai na matanitu o Mitia, yali yani, lako mai na matanitu o Persia. O Taniela e dua tu ga na bula ni tamata rerevaka na Kalou. Sa vinaka, da lesu tale mada na noda lesoni. Tukuna vaqo na Tui o Solomoni, tukuna vaqo, ke tou rogoca na itinitini ni ka kece ga. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga. E dua na ivakavakadewa e tukuna vaqo o koya, tukuna vaqo, niu sa rogoca na ka kece ga. Da qai vakasamataka na itutu e tu kina o Solomoni, na cecere ni itutu e tu kina o Solomoni. Kevaka e dua na itukutuku e rogoca o Solomoni, sa dua na ibinibini tukutuku levu. E dua na ibinibini tukutuku levu, baleta na itutu e tu kina, kei na ka kece, na itukutuku kece e rogoca. Da raica na vanua e lako mai kina o Radini Sipa, biuta sara mai na nona vanua me raici Solomoni wale ga. Kei na ka kece, kei na itutu, kei na itukutuku, kei na iyau, kei na ka kece ga e vauci vata ena itutu oqo. Tukuna vaqo o Solomoni, niu sa rogoca na ka kece ga oqo. Na ivakavakadewa e tukuna vaqo o koya, niu sa rogoca na itinitini ni ka kece ga, se niu sa rogoca na ka kece ga. Qai tukuna vaqo o koya, sa qai yacova mai na kena isoqoni taucoko. Na itukutuku kece ga, na ka vinaka kece ga, kei na ka kece ga e tiko ena loma ni itutu oqo, tukuna vaqo o Solomoni, niu sa soqona kece oqo, au sa qai yacova mai na itutu oqo. Se au sa qai soqoni ira vata kece oqo, au sa qai yacova mai e dua ga na ka oqo. Qai tukuna o koya, na cava na ka oqo? Tukuna o koya, mo rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Na isoqoni ni tukutuku kece ga oqo, na isoqoni ni ka kece ga oqo. Na cava e tautaukena o keda? Kila, me vakataki Solomoni. Na ka kece e tu vei Solomoni, tamata dau veiqaravi na ka kece. Tukuna o koya, na ka kece ga oqo, ni sa qai raica na ka kece ga oqo, e tadola vei koya na ka kece ga. Tukuna o koya, na sa ka kece ga, ni sa soqona na ka kece ga oqo, e dua vakadua ga na kena isoqoni. Na kena itinitini taucoko oqo, sai koya mo rerevaka na Kalou. Tukuna o koya, tou rogoca na itinitini ni ka kece ga. Ni sa mai yaco na ka kece ga, na kena itinitini taucoko oqo, sai koya mo rerevaka na Kalou. Ia, da qai raica na kena tuvani na vosa, e? Na kena tuvani na vosa ke. Tukuna vaqo na kena vakadewa vakaviti, tukuna vaqo na itavi, tou rogoca na itinitini ni ka kece ga, ni sai koya oqo na itavi ni tamata, na itavi taucoko ni tamata. E tukuna mo rerevaka na Kalou, muria na vunau, ni sai koya oqo na itavi taucoko ni tamata. Na kena vosa vakavalagi e vakayagataka na vosa oqo na duty, the whole duty, eh? For this is the whole duty of man. Na veisau ni vosa oqo na tamata taucoko. E dina mada ga ni rerevaka na Kalou e dodonu me dua na itavi taucoko na tamata. Ia, tukuna vaqo o koya na itavi taucoko ni tamata. Kena ibalebale na ka taucoko e nona itavi na tamata e dua ga oqo. Na itavi taucoko ni tamata. Ia, au na vakuria na vosa oqo ni sa ikoya oqo na itavi taucoko ni tamata taucoko. Kena ibalebale na tamata taucoko e bula tiko ena isoqosoqo lotu nikua, e dodonu me nona itavi taucoko tiko na bula ni rerevaka na Kalou. Au na tukuna mada vaqo, e? Dua na ka au na tukuna vaqo, na bula dina vakalou, na bula dina vakalou. Sa ikoya na bula ni noda rerevaka na Kalou kei na bula ni vakacacabo e basika mai kina. Matai ni ka me cakava na tamata oqo me rerevaka na Kalou. Kena ikarua, na bula ni vakacacabo e basika mai kina bula oqo. E vica na vakasama au na gadreva meu wasea vei keda ena bogi nikua. E tolu ga na vakasama ni vosota, tolu na vakasama. Matai, na bula ni rerevaka na Kalou e dua na ivalavala ni bula e dodonu me bula kina na tamata vakabauta ena siga nikua. Ia me vakaruataka, na bula ni rerevaka na Kalou e dua na ivalavala ni bula me bula kina na tamata ena siga nikua. Baleta na cava? Baleta na bula ni rerevaka na Kalou e sega walega ni yalani ena isoqosoqo, ni o tiko ena isoqosoqo lewe ni lotu. Na bula ni rerevaka na Kalou, se o tiko ena isoqosoqo lewe ni lotu, se o tiko ena kedra maliwa na ivalavala ca, na bula ni rerevaka na Kalou e tiko vata kei iko. E sega ni yalani na bula ni rerevaka na Kalou o ira na bula vakavolivoliti keda. Se ra lotu, se ra sega ni lotu, e sega ni yalani kea na bula ni rerevaka na Kalou. E sega baleti ira e tiko e tautuba. Na rerevaka na Kalou e yaco tiko baleti koya e tiko e loma oqo, na Kalou. Baleta na veivanua kece ga o lako kina, ena lako vata kei iko na Kalou. Koya gona sa kilikili kina kei keda na bula ni rerevaka na Kalou, eda bula ena veivanua kece ga. Se da tiko ena isoqosoqo lewe ni lotu, se da tiko ena valenilotu, se da tiko ena kedra maliwa na tamata kece ga. Na bula ni rerevaka na Kalou e dodonu me tiko vata ga kei keda. Tiko vata kei keda, sega ni yalani kina na tamata, sega tale ni yalani kina na vanua eda tiko kina. O koya gona au tukuna kina vei keda, na bula ni rerevaka na Kalou, vaka beka meu tukuna vei keda na lifestyle. Na ivalavala ni bula me da vakaivalavala tiko keda kina ena veigauna kece ga. Baleta cava? Matai. Baleta ena raici vinaka kina na nomu bula. Ena vakarairai vinakataka na nomu bula. Right? Na kena ikarua, ena vakabui vinakataka na nomu bula. Right? Ena sega ni dua na tamata e tudei rawa vei iko, ni se dua na tamata e veivorati rawa kei iko. Right? Baleta cava? Baleta ni sa bula tiko ena rerevaka na Kalou. Right? Na Kalou ena tokoni iko ena veigauna kece ga kei na veivanua kece ga o lako kina, ena tiko vata kei iko na Kalou. Ni da sa bula keda ena rerevaka na Kalou, ka da sa vakaivalavala tiko keda ena noda bula ni veisiga, ena bula ni rerevaka na Kalou. So na kena ikarua oqo. Na kena ikarua oqo, tukuna vaqo o koya, ni sa ikoya oqo na ilesilesi taucoko ni tamata. Ia me vaka sa tukuni, tukuna beka vaqo, ni sa ikoya oqo na ilesilesi taucoko ni tamata taucoko. Na kena ibalebale, na bula ni rerevaka na Kalou e dodonu me tiko vei ira na tamata taucoko. Vakauasivi mada ga vei keda na lotu. Ia vei keda da qarava na Kalou, vei keda da lewena na isoqosoqo lewe ni lotu, vei keda sa vakabulai mai ena dra ni Turaga o Jisu, ka da sa mai lotu tiko vua na Kalou savasava oqo. Ia na tamata, bibi vei keda me da bula tiko keda ena bula e rerevaka na Kalou. Tukuna vaqo o koya oqo ni sa ikoya oqo na itavi taucoko ni tamata. Baleta cava? Na ivunau levu oqo sa ikoya na bula ni rerevaka na Kalou, e tekivu ka tini, na bula ni tamata vakabauta e tekivu ka tini ena bula ni rerevaka na Kalou. Everything else me in between. Right? Na rerevaka na Kalou e tekitekivu ni bula ni tamata vakabauta, ka icavacava ni bula, e tekivu ka tini. Right? Kei na ka kece ga, kei na bula kece ga e bula kina na tamata oqo ena loma oqo, e dodonu me bula tiko ena bula ni rerevaka na Kalou. Sa vinaka, sa qai tukuna vaqo o koya ni sa ikoya oqo na itavi taucoko ni tamata. Na cava na kena ibalebale ni ka oqo? Na itavi taucoko, the whole duty of man. E dua na turaga e vakamacalataka o koya na vua ni Yalo Tabu. Eda kila vinaka mai na Kalatia na kena wase e lima, 22 kei na 23. E vakamacalataki kina na vua ni, se tukuni kina, cavuti kina na vua ni Yalo Tabu e ciwa. Io, qai vakamacalataka na turaga, tukuna o koya na vua ni Yalo Tabu e dua ga, e sega ni ciwa, e dua ga. Baleta cava? E vei na vua ni Yalo Tabu e dua ga qori, qai tukuna o koya na vua ni Yalo Tabu, o koya sara ni matai ga ni vua, o koya cavuti na loloma. Na vua ni Yalo, ni sa i koya qo na vua ni Yalo Tabu. E dua ga, na cava na vua ni Yalo Tabu? Na loloma. Ia, na kena vua ni walu qo, se na dua ga qo, qai vakasucuma tale mai o koya na walu qo. Na ka qai tukuna na turaga qo. O koya na walu qo. O koya na walu qo, kevaka e sega ni o koya ni matai qo, o ratou na walu qo, ena sega tu ni rairai vinaka na kedratou irairai. Se na sega kina ni, sega ni matata vinaka, se sega ni rairai vinaka sara. Se sega ni na yaco sara me vaka na ka e nakita na Kalou. Koya na ka e tukuna kina na turaga qo, na vua ni Yalo Tabu e dua ga, baleta ni sa sucu mai na loloma o ratou na lewe walu qo, ena rairai vinaka kina, ena vakarokorokotaki kina na Kalou kei na veika vinaka kece e basika mai ni sa sucu mai ena loloma o koya ni matai ni vua. Ia, au vakamacalataka, meu tukuna, meu lai kauta mai, meu tukuna qo. Tukuna vaqo o Solomoni ni sa i koya qo na itavi, the whole duty of man. And what is it? The whole duty of man, qo sa i koya na cava? Me bula na tamata vakabauta nikua ena rerevaka na Kalou. Baleta cava? Baleta ni sa, o koya na rerevaka na Kalou qo, ena qai vakasucuma tale mai o koya na vua ni bula. Ko e vinakata na Kalou me vakasucuma mai vei keda. Se me vinakata na Kalou me ukucavutaki keda kina. Se me da vakaivalavalataki keda kina. Ni tukuna vaqo, koya na vuna e tukuna kina, for this is the whole duty of man. Ni sa i koya qo na itavi taucoko ni tamata, na cava na itavi taucoko ni tamata? Na itavi taucoko ni tamata e dua ga. Na cava ya? Me rerevaka na Kalou, muria na nona ivunau. Au tukuna tiko vei keda na bula qo, na bula dina vakalou, sa i koya na bula ni noda rerevaka na Kalou, kei na bula ni vakacacabo e basika mai ena bula oqo, na bula ni rerevaka na Kalou. Na bula ni rerevaka na Kalou ena qai vukei keda kina ena bula ni noda vakacacabo, kei na veika kece ena qai vuataka mai, kei na veika kece ena qai vakasucuma mai na noda rerevaka na Kalou. Me sa matai ni ka bibi vei keda, me tiko taumada vei keda na rerevaka na Kalou. O koya na rerevaka na Kalou oqo, ena qai basika mai kina se vakasucuma mai kina vei keda na ivalavala ni bula tale so. Kila, ni sa tiko, me vaka sa tukuni tiko, ni sa tiko vei keda na rerevaka na Kalou, ena rairai vinaka kina. Ena vo tale ni veitavi tu me da vakaitavitaki keda kina na tamata eda qarava na Kalou. Se ena boi vinaka kina. Ena rairai vinaka kina na ivalavala ni bula, ka boi vinaka tale kina na ivalavala ni noda bula tale so, kevaka sa da vakayavutaki keda ena bula ni noda rerevaka na Kalou. Na kena ikatolu. Na sa kena ikatolu, e? Sa totolo tiko vei keda na gauna. E tukuna vaqo o koya, ni sa i koya qo na itavi taucoko ni tamata, mo rerevaka na Kalou, ka muria na nona ivunau. Na cava me vakaikuritaki kina, se cava me cavuti rau vata kina oqo? Au tukuna vaqo, na bula ni rerevaka na Kalou, e bula ni muria na ivunau. Rau qo rau sega ni veiwaki, rau qo rau veivolekati. Ni o sa rerevaka na Kalou, o na muria tale ga na nona vosa. Ni o sa rerevaka na Kalou, o na domona tale ga na nona vosa. Na tamata kece e bula ena rerevaka na Kalou, na bula tale ga, na bula ni tamata ena taleitaka o koya se na marautaka na vosa ni Kalou. Na bula ni tamata e rerevaka na Kalou, sa i koya na bula tale ga ni tamata ena yavutaka na nona bula ena vosa ni Kalou. Ni sa bula ena bula e rerevaka na Kalou, matai ni ka ena vinakatia na bula oqo, sa i koya na kena tu ga ni na vosa, sa i koya na kena maroroi na vosa ni Kalou. Na cava na vuna? Na cava na vuna? E tukuni vaqo, mo rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Baleta na ivunau oqo se na vosa ni Kalou ena dusi mai keda ena ivalavala me rerevaki kina na Kalou. Na vosa ni Kalou ena dusi keda, se na kauti keda, se na maroroi keda ena ivalavala e vakarokorokotaki kina na Kalou. Se na vosa ni Kalou ena tuberi keda ena ivalavala e vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa rauta me tukuna vei keda na iVolatabu, na vosa ni Kalou e cina kina na yavaqu, rarama kina na gaunisala. Na vosa ni Kalou e samaki keda. Na vosa ni Kalou, cava e tukuna vei keda na iVolatabu? Sanctify us with the truth. Your word is truth. Na vosa ni Kalou e samaki keda, e tawasei keda. Tukuna vaqo na Turaga o Jisu, sanctify us with the truth. Your word is truth. Kena ibalebale, na bula ni sanctify, na bula e tawasei. Na bula ni tamata e rerevaka na Kalou, sa i koya na bula ni tamata e tawasei. Ya na vuna e tukuni kina vaqo mo rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau, baleta na ivunau ni Kalou ena tawasei keda ki na bula ni rerevaka na Kalou. Na vosa ni Kalou ena tuberi keda ki na ivalavala ni bula e vakarokorokotaki kina na Kalou. Na vosa ni Kalou ena dusi mai keda ena ivalavala ni bula me da rerevaka kina na Kalou ka da vakarokorokotaki koya ena ivalavala e vinakata na Kalou me da vakaivalavalataki keda kina. Kila na tamata lotu ni koya e dodonu me, na veiqaravi kece da vakayacora vua na Kalou. Na ka kece da vakayacora vua na Kalou e dodonu me veidusimaki kina na vosa ni Kalou. Kevaka da sa mai qarava na Kalou, me da qarava na Kalou me vaka na ka e tukuni ena vosa ni Kalou. Keda sa mai lotu vua na Kalou, me da lotu vua na Kalou me vaka e tukuni ena vosa ni Kalou. Ke sa da mai, me da vakarokorokotaka na Kalou, me da vakarokorokotaka na Kalou me vaka e veidusimaki, e veituberi kina na vosa ni Kalou. E na ka bibi ko, baleta ke sa tuberi keda na vosa ni Kalou ena bula e vakarokorokotaki kina na Kalou, eda na sega ni lako sese vakadua, eda na sega ni vakaveitaliataki na noda veiqaravi vata kei na Kalou, eda na sega ni vakawaletaki na noda veiqaravi vata kei na Kalou. Baleta matai, sa tiko vei keda na rerevaka na Kalou, kei na karua qai dusi mai keda ena vosa ni Kalou, ena sala me da vakarokorokotaki na Kalou, ena sala me da rerevaki na Kalou, me dei kina na noda veiwekani vata kei na Kalou. Meu tinia vei keda. Na rerevaka na Kalou sa i koya na bula ni noda vakarokorokotaka na Kalou, me vaka sa tukuni tiko. Me da vakarokorokotaki koya me vaka sa Kalou ko koya. Ena veigauna kece ga ni o torova na Kalou, ena veigauna kece ga o vakasamataki na Kalou, vakasamataki koya ni sa cecere o koya, sa levu, cecere na nona itikotiko vakaturaga. Mo qai raici iko na nomu veiyawaki, kei na nomu veiyawaki. Mo qai raica vaya koya ni sa, mo sa qai bula iko ena bula ni nona vakarokorokotaki na Kalou. Me da qaravi koya me vaka sa Kalou ko koya. E sega ni da qaravi koya me vakataki ira na noda turaga bale, e sega ni da qaravi koya me vaka na ka eda nanuma me qaravi kina na Kalou. Sega, eda qarava na Kalou me vaka sa Kalou o koya, me vaka na ka e virikotori ena nona vosa, me vaka na ka e veituberi kina na nona vosa, me vaka na sala e veidusimaki kina na nona vosa. Me da qarava na Kalou se me da vakarokorokotaka na Kalou ena sala e virikotori ena vosa ni Kalou. Ni da sa vakarokorokotaka na Kalou. Nanuma vinaka na ka e tukuna o Samuela, na ka e tukuna o koya vei Samuela me lai tukuna o koya vei Ilaisa, vei Ilai na bete, ni vosota. Tukuna vaqo o koya, Ilai, au na vakarokorokotaka ga na tamata e vakarokorokotaki au. Baleta na leqa levu ko sa kune tiko ena cakacaka vakabete nei Ilai, baleta ni rau sa vakaveitaliataka tiko na cakacaka ena valenisoro rau na luvena. A qai tukuna kina vaqo, au a vosa ni bubului ni ratou na nomu kawa se ratou na nomu matavuvale, ratou na bete vei au ko tawamudu. A qai tukuna o koya, oqo me yawa sara vei au. Me yawa sara vei au me vaka na ka au tukuna. A qai tukuna vaqo o koya, au na vakarokorokotaka. Sa kila na Kalou, ni da sa rerevaka na Kalou, ni da sa nakita e lomada meda doka na Kalou, meda rokova na Kalou, meda laveta na Kalou ka da rerevaka na Kalou. Tukuna vaqo o koya, au na vakarokorokotaki ira era sa vakarokorokotaki au. E kila na cava? Qo na ka au via tukuna vei keda. Ni sa yali vei iko na bula ni rerevaka na Kalou, o iko sa dua na tamata vakadomobula. Ena vakadomobula ni o mai bula tiko ena isoqosoqo lotu, sa yali tu vei iko na rerevaka na Kalou. Kena ikarua, ni sa yali ena isoqosoqo lotu na bula ni rerevaka na Kalou, sa sega ni kila rawa na cava na yacana meda cavuta ena isoqosoqo lotu. Ni sa yali mai na bula ni tamata vakabauta nikua na rerevaka na Kalou, o iko sa dua na tamata vakarerevaki. Ena isoqosoqo lotu, sa dua na isoqosoqo lotu rerevaki. Ia, au sa nuitaka, me vaka au tukuna mai na kena imatai, da masu vagumatua, da sasaga vagumatua ena isoqosoqo lewe ni lotu nikua, me lesu tale mada mai ki na bula ni tamata qarava na Kalou nikua, na bula ni rerevaka na Kalou. Se da masu vagumatua na isoqosoqo lewe ni lotu, me lesu tale mada mai nikua na bula ni rerevaka na Kalou ki na isoqosoqo lewe ni lotu. Kila, dau tukuni vaqo, e levu na warfare, e? E levu na warfare, dau cavuti ga kina baleta da warfare-taka na teritori. Ia, vei keda tou Saioni, vakacava me tou sa warfare-taka mada me lesu tale mada mai na isoqosoqo lewe ni lotu nikua, na bula ni rerevaka na Kalou. Da warfare-taka na dina, me lesu tale mai na dina ki na isoqosoqo lewe ni lotu, me lesu tale mada mai na itutu ni bula ni tamata nikua, na bula ni tamata e rerevaka na Kalou. Au sa nuitaka vei keda tou Saioni, kevaka e dua na ka me da warfare-taka nikua, orait da warfare-taka na bula ni rerevaka na Kalou ni kena sa tasiri tiko na ivakamalo ena isoqosoqo lewe ni lotu nikua. Me da warfare-taka, me vukei keda na Kalou, me lesu tale mada mai na bula ni tamata lotu nikua, na bula ni rerevaka na Kalou. Me lesu tale mada mai ki na isoqosoqo lewe ni lotu nikua, na bula ni rerevaka na Kalou. Ena qai vukei keda kina na Kalou ena toso eda via sasaga tiko kina oqo. Ena qai dina kina vei keda na vosa oqo, ke sa noda itoko o Jiova, o cei me na keda meca? Me vukei keda na Kalou nikua, na isoqosoqo lotu e Saioni vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Da masu vagumatua, me lesu tale mada mai na noda bula, me da bula tale mada ena bula ni rerevaka na Kalou. E vakauasivi na isoqosoqo lewe ni lotu, me lesu tale mada mai vei koya na bula ni rerevaka na Kalou. Dou cuva ki sobu ena masu. Kemuni na neimami Kalou, keimami tacake vei kemuni na Kalou levu, na Kalou dina duadua ga na neimami Kalou. Sa kemuni na Kalou cecere, na Kalou kaukauwa. Turaga, keimami sa tamata ivalavala ca. Keimami lako vakasese vakavuqa e matamuni mai na nomuni serau savasava na neimami Kalou. Turaga, au sa masu, au masulaka Turaga na isoqosoqo lewe ni lotu e Saioni. Neimami Kalou, ni vukei keimami me keimami bula tale mada na bula e vakarokorokotaki kina na yacamuni. Na bula, Turaga, ni rerevaka na yacamuni na neimami Kalou. Turaga, vukei keimami na bogi nikua, vei ira na wekai keimami ra vakarorogo tiko mai nikua. Au sa masu, Turaga, ni veivuke. Vakalesui tale mada vei keimami na bula ni rerevaki kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Turaga, me vaka na nomuni vosa ko ni a tukuna vei koya sa vakadaligana me rogoca, me mani rogoca sara na veika sa vosa tiko ni kina nikua na Yalomuni na Yalo Tabu. Vakaivaqataki kina, vukei keimami na bula ni soqosoqo lewe ni lotu me keimami tucake ena gauna e muri oqo, na gauna e levu kina na veika rerevaki ena yaco, Turaga, ni soqosoqo lewe ni lotu. Ni vukei Saioni me bula tale mada ena bula e rerevaki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga, me vakarokorokotaki laveti na yacamuni, ena vuku i Jisu na iVakabula duadua ga. Amen.